وەخێرهاتن کاک فرەیدوون و داڵگ حسێن کیم وێ خێراندار بویت. خێر بوینە. سەڵامەت بویت. ڕووژەیل قالیچەی ئاسمانی جار هایمە شارە جوانەگەی خانەقین. ئمڕوو باوەتمان لەبان ئەوەسە کاک فرەیدوون، ئەی شار بوچگە، شارە سنووریە یا حدودیە، چوی هەمگە ڕووشنهویرەیلە لە تی دەرچین، چوی هەمگە کاروەدەسەیلە لە تی دەرچین. چونکە ئیمە زانیمن شارەیلە بوچگ یا شارەیلە ئەو گەورا نەودن و لە حەضارە و لە هن نزیک نەودن، سەختە پیشکەوتن بکەفیدە نوا، بکەفیدە وەرەو مواکەبەێ عەسر بکەێ، مواکەبەێ ئەی جەهانە بکەێدن لە ثەقافەت و لە عیلم و لە تەتەور. ئیمە زانیمن شارەگەمان شارە بوچگیگە، شارێگە ئەو قەرە ئهتمام بە پێ نان، کەس هیچ لە حکومەتەیل لە وەختیگەو هات تاگەر ئیسە، توێنم بیشمە وە جرئەتی تا ئیسەیش کەس ئەو ئهتمام نیاسە ئی شارە. ئیمە باس کردیمن ئەو حەلقەیلە چی باس کردیمن، باس هن کردیم، باس مەدرەسە کردیم لێ ئەنە، باس تەتەور کردیم، باس چوی خەڵکی چینە حکومەت، لە حکومەتی کار کردن یا لە کۆمپانی کار کردن، ئەیە گشتی باس کردیمن. ئەیە چشت هنە گەورایگە، چشت کەمی نییە، چونکە لە شارەیل وەی جوور ئەگە بینی لە عاڵەم، یعنی لەو شوون خۆی هەم مینیدن، ها دەور فەلاحەتی و ها دەور زراعەت و ها دەور پەس و پوڵ و یانە، هیچ محاولە یا تەلاشی نییەدن وەرەو نواتر بچودن. وەلی ئیمە دیمن و جەنابت باس کردی و داڵگ حسێنیش ژنەفت و دی وەلمانا بی، ئی شارە وەرەو نوا هەر چی، هەر لە ئەوەڵەو. ئەگەر ئیسە بایدن تاریخ ئی شارە بخوەنیدن، یونی فرە ڕووشن هویرەیل هاتی. فرە لە جێش ئەو ضباطەیل گەورا ها لە تی لێ شارە. ضباطەیل گەورا بی. متوام ئەیە بزانم کاک فرەیدوون، یعنی لێ شارە دویرە. ئیسە نزیکەو بیە کە سیارە تیە و دو ساعت یا ساعت نیمێ ها لە ناو بەغدا، یا ئەوسا باوەڕ بکە وە پا سێ چوار ڕوژ ناتنە بەغدا. چوی ئی فکرە کردن، چوی ئی محاولەی دان، چوی ئی تەلاشە دان کە بانە مواکەبەێ بەغداد بکەن؟ خوە کارەگە چەکێ، وەختی ئینسان لە ناحیەێ مادەو، یعنی پول، وەختی ئموری خاس بی، یعنی ئەوەڵ ئینسان دائما حتی باس بەشەریە بکەیمن دە ئەوەڵ لە تاریخیەو، ئەوەڵ چشتی تێر زگ خوی بکەی. بەزایم ئینسان قەدیم، یعنی ئایمەیل ئەو وەختە وەرجە هەزار، 10000 ساڵ، یعنی هەر جەنگ زگ بوو. تازە بچوو گیا خوارد، چشتێ، چ حەیوانێ خوارد، مهم ئەوە چ زگ خوی تێر بکەی. وەختی زگ خوی تێر کرد، کەم کەم، کەم کەم، جا فکر کرد بچم لە شوونێ لیز بگرم. ماڵ نیاشت، یە بدایە تەتەور بەشەریە گشتیە. تەمام. وەختی جا ماڵەگە هەن کرد، خوا ماڵ نەوێ، ڕاخوە ناو ئشکەفتیگ بی، ناونی بی ڕاخوە خوی شاردەو خوی ئیشە جی کرد. ئیستقرەتی فرە فرە تەتەور کرد، لە ئشکەفە دار، ناو چادری دا، یە گونیە شەڕە خوی کرد نیشتە جی. یا مەلابس، ئەوسا لێت بویە. ڕاخوە پووس کاوڕێ کردە و یە ئیمە باس ئینسانیەت کە بە سوڕ جەمعات گشتی. ئیمە ئاسا، نفس چشتە ڕا ئیمەیلیش، ئیس و ڕا مستقبلیش. خاس. ئیسە ئیمە تەماشا کەیم مەسەلەن یەکێگ بێکارە و مناڵەیلی ورسگن و هن و بەدبەختە و نە. خەم ئەوەڵی کاری بی. ئەوەڵ کار فکرەو کەی ئەنە، ئەوەڵ کار زگ مناڵەیە تێر بکەی. ئەوسا ئیمە مەسەلەن مجتەمەع خانەقین بیشیمن، مجتەمەع خانەقین مجتەمەع زراعی بی. ڕاس. تا وەخت نەفتەگە دینەو، تا وەخت نەو زراعی بی، هیچ چیزێ تر نە، نە مەعمەلیگە تی بی، نە دکان، یان دکان بی، عەتاری بەسیت بی، چیزەیلە عەتاریات بی، نە چوی ئیسە سوپەرمارکت و مۆڵات، نە. یانە نەوی، و یان دکانێ داشتە منطقەیە چشتێ، تەماکۆی سەنن، شەکەرێ سەنن، و ئەوانەشە فەلاحی کردن، ڕا خوەیان سەوزیەگەیان، گەنمەگەیان، برنجەگەیان، هەر لە دەس خۆیان بی. یان یەڵا کار کردن، تێر خۆیان کردن. ڕاس. لەکن وەختی ئیمە خانەقین بویە، مەسەلەن مەسفا لە تی کریا و مەردم هاتن کار کردن و ڕاتب بردن، پول بردن، معاش بردن. فە ئەوەڵ چشت زگ خوی تێر کردێ، یە دی ئیستقرار ئحتیاجی. ڕاس کرد. ئمجا وەختی خو زگ خوی تێر کرد، جا فکر ناو ماڵەگەیان بکەی. خاسترەو بکەێ. مەسەلەن ماڵ، دما ماڵ فەلاحەیل، ئیمە خۆمان گشتمان کەس و کارمان گشتی فەلاح بینە. ماڵ هەی چە داشت، وەڕێگ بی و هە خۆی کاکە بیش ئەساس ماڵەگە چە بی، لەو خشتە، لەو خەڕێ کرد، لەو کێ کرد، خشت بڕی و کردێ ماڵ نانێ بان ئەوەیشە، مامرێ نانا و سێ چوار هەن جوجە کەفتە شوون و قەێر خایەێ. باوەڕ کە زمسان هات، بوو، ئەرێ، ئەگە زمسان، ئەو زمسان ئەوسا هات، ئی تکە کرد، ئی دیوە، ئی خانێ، چەنی ئەناو دان، چەنی تکە کرد. سواخ دان، تکە کرد و چشتێ نانە ژێری و لە لای خەفتن. ئەیە بدایە دانیشتنە، یە ماڵەگە زەنجە، یعنی یە ماڵ فکر بەسیطی. ئەیە من فکر، من باسم لەوە تێ، داڵگ حسێن، ئینسانی لێ ئەجوا دانیشن، لێ وەزعیەتە بوو، چوی فکر کەێدن، بچوودن خاستر. ئەوە، ئەوە ئەسە کاترە. مەرحەلە یۆن حەد تێرمە. ئەوانە زێ خوەی تێر کە دی ئمورێ خاسە. ئەمجا پیل دێرێ، چ بکەم، نا ماڵ سەن. ئیجار دی مەتەن مەدرەسە سە و دیری یاروەیل هاتنە کار کەن، مەتەن ئەجنەبیەلەگە هاتنە کار کەن، خەبیرەلەگە ئەگەر ئنگلیزی بین، ئەگەر ئاتوری بین، مەسیحی بین، یانە هات یەهودی بین، کار کردن لە مەسفەگە. دین یانە وە چە رەسین، یانە وە خوەنین. یان چوی بیە خەبیر؟ خوەنیە و بەتە مهندس ئەو وەخت. یە بیە مەسەلێگ ئەڕای، یە لە وەردەمی یە چوی بوو وەکرە. کوڕەمیش دی خو فەلاحی نەێرێ، مەجبورە بیلی کوڕیش حالە دەماغی ئەنەوە. ئەو بدایە ناڕێ مەدرەسە. نای مەدرەسە تا چوی ئەو بوو. یە فکریان. علم لێ بوو. تا علم لێ بوو. یعنی ئیمان وە علم داشت. استفادە لە دروس. و دوێمەنیش مەسەلەن ماڵ مەسفایی گشت ماڵێ رادیۆی داشتن. رادیۆی داشتن. حتی ئەریەل لە بان خاننگ نان، گشتی عمود و وایر و باس پەنجاگان کەم. باتری رادیۆگەیش نەبی، وە لە کارەبایی بی، بەس لە ئاوایی بی، یعنی ئاواییەگە گشتی ممکن یە ماڵ یا دو ماڵ. ئەیە رادیۆ ماڵ کوێخاگە داشت. باتری قەویەگە پشت سەری بی، چەنە هەنی بی، بالضبط چەنە نیم باتری سیارە بی. وەلیا وەنێ فمەردم وان مەتەن 24 ساعت کارەبا داشتن، 24 ساعت رادیۆیش ژنەفتن و زوانیش و کارە بین. ئنگلیزی زانسن یا عەرەبی و کارە بین یا فارسی، یان لغەگە هیشتان مساعدەیان کرد، بە وەختێ رادیۆ واز بوو زان باس چە کێ. مەتەن سێ کار لە ئاوایی رادیۆ بنێ بان بەغدا، عەرەبی قسە بکەی، چە بفەمگەێ؟ هیچ. هیچ. و کوردیەگەیش ئەوسا حتا ئەو وەختە ئێداعە بەغدا گشتی چەنی بی؟ یانی مەردم تەسەور کەن ئێداعەمان 24 ساعت بی. شوەکی وازی کردن وەل قورئانە ئێداعەگە، تا ساعت 9 بەسانێ خڵاس. دویای ساعت 1 واز بی تا ئێوارە دی دو سێ ساعت، ئمجا شەویش دو سێ ساعت هاتەوە. یانی ئێداعەگەمان 10، 12 ساعت زیاتر نەوی. بەڵێ. نیاشتن، بەرنامەج نیاشتن، چوی تەسجیلات و چشتە. یان لەوا بی، من مەدرەسەگەمان وەراوەر ئێداعە بەغداد بی. ئەنە گورانیچڕان نیەهاتن چ مەتەن ئەو وەخت هەم تەسجیل بی، بەس وەرجەوەیە. خدا رەحمەتی بکە خداداد علی. یە دەف هاتێ ڕا ماڵمان، یانێ هاوسامان بین، جەماعەی قۆمی بین، هاتوێ ڕا ماڵیان، چ تەسجیل داشت، چ گورانی چڕی، چن گورانیە چڕین کەمل کردن، هاتن پیلێ دانە پێ، هاتنە ڕا ماڵ. تەسجیل نەوی، نە مسەجەل بی، نە ڤیدیۆ بی، نە چشتێ بی، ئاخرەو بی تەتەوەر کرد. گورانچڕان گشتیان هاتن، موعد داشتن بە دەست لە ساعت چەند تا ساعت چەند. یانی ئیسە هەن حەسەن العەلەوی باس هەن کە، باس عەزیز عەلی کە، مەنۆلۆجیست. مەنۆلۆجیست یا ئیشێ یە مەردم گشت زانسنە حەسەن عەلەوی ساعت وە چەند گورانی چڕێک تا بچن، ئیشێ چێنە ڕا قاوەخانەلەگە تا عەزیز عەلی بژنەونێ. فە ئیمەش گشتی لێوا بی، لەکن ت مەثەن لە کورە ئاوایێ گشتی یە رادیۆ ها تێ، لە کورە منطقەی ممکن 50 رادیۆ ها تێ. یانێ ثقافەگە خۆی ئەسیە گشتی ثقافەسە رادیۆ و تەلەفیزیۆن. مامۆستا، بردیمە ڕا ئێ هەنە، ئێ پرسیارە کە ئیسە ناو خودادێ عەلی بردیدن، ڕەحمەتە ڕەحیم. خدا ڕەحمەتی بکە. یانێ هاتە ڕا بەغدا. هاتە ڕا بەغدا، چێرە گورانی سئر کرد و چێر. خاس، بایمە ڕا یەی هەم نۆعێگە لەو ڕوشنهویریە، لەو پێشکەفتنە. خودادێ عەلی لە خانەقین دەنگی خوەشە. بەڵێ، دەنگی خوەشیە مەوهبەیە یا بەرهەیە لە خودا. چە هاوردە ڕا بەغدا گورانی بچڕێ؟ کی ئێ ڕێ نیشانی دا؟ بەڵێ ئیمە زانیم دەنگی خوەشە خودادێ عەلی. بەس کی نیشانی دا؟ هەنیش چیشتی تر خسیدە فکرم، لە هەن حەسەن زیرەک. ئیمە حەسەن زیرەک کەسی نیە نەناسیگە. ئەم هەنێگە، عەملاقە، یان هەن گورانی کوردیە. یە لە فندقێ کار کرد لە لای هەن، لە جسر لە بەغدا نیە، لای حافظ قاضی، وەراوەرێ، جسر ئەحرار وتنە پێ. لا ئۆرزدی فندقێ بی، فندق بابل ئەوسا وتن، میام چە فندقێ بی. حەسەن زیرەک هەن کارە تێ کرد، عامل بی، پاکەو کرد، هەن کرد، گورانی چرد. حەسەن زیرەک لە بەغداد بی مامۆستا؟ لە هەل عێراق بی، بەس دویاخر چێ ڕاوە. حەسەن زیرەک هەل عێراق بی بە لە عێراق قەی نیە، زانم، لە کوردستان عێراق؟ لە بەغدا بیشمە لە فندقە کار کرد، عاملی کرد، فەقیرە خو چە داشتانی؟ کرێکار بی، پاکەو کرد، هەن کرد. بەس وەل کارکردنەگەی گورانی چرد. گورانی چرد. یە ڕۆژ مام جەلال خدا ڕەحمەتی بکەێ داوت باتا بەغدا، لەو فندقە خەفتێ، لە کولیە بی دەراسەوەن، یعنی متەقەف بی. دەنگی ژنەفتوی، وتی تو دەنگت فرە خۆشە. هاتو گرتە دەستی بردی وە ڕا ئێداعە، وتی بچو لۆرە گورانی بچڕ. یعنی ئەو بردێ، بکردێ مطرب ئەو وەختە. بەس دوای 58 دی حەسەن زیرەک نەمەنێ، ناتە عێراق. یە جا هاتوو گرتوینە، لە سلێمانیە گرتوینە، وە تو قەچاخ هاتوو و دوا وە دی ما علاقە. ئەرێ چە؟ نیە، نیە، ئەسڵ خۆ ئێرانیە. ئا، خۆ کورد عراق نیە، خۆ بەس دی خۆ، یعنی، قەزم لێواسە. یمکن یەکێ وتێسێ دەنگت خۆشە وەنە، بۆ بچی بەڕا بەغدا. وە صدفە. تا بۆ، وە صدفە، بۆی مە ڕا بەغدا، گۆرانی بچڕ. خۆ ئەوسا چویسە نیە سەد مسابقاتە و هەزار گۆرانی چڕ و مۆسیقا و یام چە. ئایایەگەی بەس بی. وەلێ فە هات، ڕا هات سەجل کرد، ڕا خۆی چیۆ. خۆی بەنابێ پیا خدا ڕەحمەتی کرد. من لواش خدادا عەلی. نیەزانم، من تاکد نیە، بەس من لواش دەفتم وتن بەنابێ، بەڵێ لە کارز بی. بەڵێ. لوا، یعنی، ئەنا، یەک نوع هەنێ ناویان بی، ڕوشنویریگە ناویان بی، هیشتیان ئەی کارە بکەن. من باسی لەوە کرد. تەماشا کرد، یعنی، دەنگێ خۆشە چ بێ گۆرانی چڕ. یا مەسەلەن کار، خاس کار بی، چە ناو بازار محل نەجاریگ نا، محل حەدادی نان. ئەوسا حەداد لە کورێ، غەلە شەریکە و کارە بین، یا لەحیم کرد، و زامن تۆرنەچی بین، هەرگیش کار و کارە بین، مەسلحە و کارە بین. فە یە منطقەگە بیە یەک هەنێک، چو یەک شێڵەیەک، یعنی، ڕا، یعنی، مەسفە و کار و وعی کەفتە تی. بیە شێڵەیەک ڕا منطقەگە گشتی. ئەیە تێدە، ئەیە هیلیدە پرسیاری بکەم، یا ئەگەر یەک مداخلەی بکەم لەی باوەتەوە. بیشیمن ئی شارە چەنێ وە سەختی خشت ناسە بان خشتەو لەی باوەتەوە کە بیەسە شارێک، کە بیەسە شارێک ئیسە ئیمە شانازیە پێ کەیمن. کە بیەسە وێ محاولەی سەختە و قەتعەن چشتێک هیچ کاملەن ئاسان نیە. نە ئاسان نیە، طبعاً هیچ کاملەن ئاسان نیە. مجرد خدادا عەلی دەربچوو گورانی بچڕێ لە خانەقین سەختە. تو چی مجالێ فە بای دەڕێ بەغدا؟ چشتی تر کەفتە فکرم. عەلی وەندی خدا ڕەحمەتی بکەی. عەلی حسێن وەندی ئەو قەومانە، یعنی، خدا ڕەحمەتی بکەی. خدا ڕەحمەتی. یا وەختی تواس گۆرانی بچڕێ، چ ڕا کرماشان لەورە تەسجیل کردی. ئەوسا لا ئیمە نیاشتیمن لێرە. درام بی. یعنی هەر قەوانە نیە. چی سەجل کردی هاتووە لێرە باوگی هەن کردنێ جان وەلا، تواسن بکوشنێ، وتن تو بەنامان کردی دە تەیمە. تو چی بووی دە گورانی؟ ئیمە عیب نیە، ئیمە تو گورانی چڕ بوو. ئەوەش خۆش بی خدا ئەوەش کیشە هەنێ اجتماعی، ئەوەش ئەویش هەم زیرەک بی چی لەورە سەجل کرد هات. یعنی، بەڵێ. فکر هاتە سەری چی لەورە، دیارە ئەو وەختە وە لە ئیمە متەتەوەرتر بینە، یعنی، فە چی تەسجیل کرد هات. فە تەماشا کردی، یعنی، هەر کە پەل خۆی کوتا. یە بی کوڕێ کر کردە تورکیا، بە تەنسەیە کە داشتیم لە ناو مەسفە فۆرمەن بی بەهجەت وتنە پێ. خدا ڕەحمەتی بکەی. کوڕێ ئەکرەم کری کردنە ڕا تورکیا بیە دکتۆر. هەدوها عیادەیش لە جەمیلە بی وەخت خۆی. یمکن پیا گەورا بی پیا مر خدا کرد من نسی ئینسانم. مهم یعنی مردمەگە هەم بیا یەک هەن بێنیان، یەک دەودەوانی. دەودەوانی، منافەسەیەک. تە مەتە کوڕەت دی، من کوڕەت دیم لێوا بڕەسی، و هەن بی، بیش توان کوڕم بڕەسی. و مەجالی شەتی بی. مەجالی بی. مەتە وەخت مەدرسە هەسە و پویل دیرگ، یعنی، لەبانی سەرف کەی و مەلابس خاص و هەن، قەسر یەک لە مناڵ خۆی قەسر یەکە وەخت دنیا واریش یە تەماشای کە یە بیا دکتۆر و بیان سێمن، جیلی دیریمن لە خارج گشت دکتۆرن و علمان و هەن خبران. خدا مامۆستا، ئیمە رەسیمە مەرحەلەی جەنابت تەدریسی هەیدە مەجال دەرسداین ئەوسا بیشیمن. چ رەسیمە چ حاڵێک لە خانەقین، مە ها فکرم وەتم یەک ساڵ لە مەدرسە نیشتمە لە خانەقین، وەلی خو برا و خوشکون داشتیمنە لە مەدرسە نیشتنە. ئەو معلمە چەوە و مناڵە کرد، ناحیە ئەدەب، کوشتن، هوکارە کردن، گشتی وە دەس ئەو معلمە بی. ئەو ماڵ باوگ ئەو مناڵە هیچ ئەعتراض نیاشتن، ڕوژی لە ڕوژان، ڕوژی لە ڕوژان نەپرسین یا نەچینە شکایەت بویشن، ئی معلمە ڕا دێرە مناڵەگە. چێ پێ کرد؟ ئەرا وەلی بزان کرد. چە جیلی دەرکردن، چە ئەجیالی دەرکردن، نەجی یەک جیل، چە ئەجیالی دەرکردن ئەو معلمەیلە. ئیسە دوینی بە فام و ئەدەبدار و کولی. هەم تەربیە و هەم کولی، کولی. تعلیم. یعنی، حتی بایم نەبا بیشی مال خانەقین بیشیمن و من نە، نە، لە گشت عێراق خۆی ئیسە. لە هەر جای. ئیسە عەلی وەردیگ دیریمن. نا. خاص. یارۆ هەن تاریخ وزارەت العراقی عبدالرزاق الحسنیگ دیریمن. نا. نا. یەک دکتۆرێ لێ ئەوسا دکتۆر بینە هوز، یارۆن شوێ خالدە دکتۆر بستانی. عملاقی بین یانە گشتی. دکتۆرێل خاص خاص گشتی لە کلیە طبیە تەخەرج کردن، لە لەندەن اعترافە پیان کرد. حەسقێل حەنە لە بەسرە کە ئەو یەکەمین وەزیر بی، وەزیر مالیە بی باوەڕ بکە لە حکومەت لە زەمان مەلەکی. عقلیە تجاری، اقتصادی وەک ئەوە دیری من جارێ تر بنا اقتصاد وڵاتی بکەێدن وەو جورە ئەو کردێ؟ نە. نە. وشمە پێد یانێ ئامێری ئەوسا ئێمە لە کلیە بیمن، ئستادێلێ داشتیمن، یانێ ئسە وەختێ ناوێان بنشی، یانە هن بوینە، یانێ عەمالقە. عەمالقە بوینە، هن بوینە. ئسە نییە، یانێ ئسە حتی دراسات هن تۆ دوێنی ئەطروحاتەگان خوەلی دکتۆرایان ونیان سووکە، هن نییە، ئەو خبرە ئەو هنە نییە. بەڵێ. ئەوانە غەیر شکلی بوین، غەیر شکلی وە تعامل وەلمان کردن. ئرادەداری. وە داخەوە مامۆستا، ئەو دوو سێ کەسە ئەو تەڵاشە دان یا ئەو محاولەیلە کردن، نەجاحەت هاوردن و ناویان مەن. بیلا وچانی ڕێ بخویم و تیم و ئی باسە تەواو کەیمن تاگەر بزانیمن باقی مەجالاگان ئەڕا ئی جور تەڵاشی نیە. کاک فرەیدون، باس کردیمن، وەتیمن خوادێ عەلی، خودا ڕەحمەتی، وەل عەلی وەندیە توێنستن دەنگ خوەیان بڕەسن لە بەغداد، گورانی بچڕن، یاگەر لە ئەداع و تەلەڤیزیۆن بەغداد شوونێ ڕێ خوەیان دینەو. و ئەو مەوقەیشە ئەداع و تەلەڤیزیۆن بەغداد ئاسان نەی هەر کە باید و گورانی بچڕیدن، یاگەر بوودە فەنان، یا بوو چشتی، چونکە لجنە لە تی بی، چشتەیلیگ ترەک لە تی بی کە سەخت بی، گشت کەی نەتوێنست شوون خوەی بکەیدەو لەی مەجالە. ئەوان کە بان لە خانەقینەو ئەڕای ئێرە و ئی شوون خوەیانە بکەنەو، یەکێ سەختیگە، ئاسان نییە. حتمەن ئەوانە یەک مۆهبەی داشتنە یا بەهرەی داشتنە، ئی کارە کردنە. ئیمە لێرە وشیم خودا ڕەحمەتیان بکەی، ئیمە لا ئیمەوە مەعروفین کە خوادێ عەلی و کە عەلی وەندی و ئەوانەیشە کە ناویان، گشتیان یەک لە خانەقین شوون خوەیان داشتن. و لە بەغدایش هاتن نیشان خوەیان دان ئەڕای عاڵەم بیشیمن. عاڵەم داخل عراق و نە ئەڕای خارج، حتمەن ئەو مەوقەیشە هە عراق بی، خارجی نەوی. م باسم لەوانە تیەیسە، توان باس ئەوانەی کاک فرەیدون کە نەتوێنستن، دەسیان نەڕەسی بانە بەغداد، چونکە بەغداد خوێ پایتەختە، خوێ شوون ئی کاروبارەسە. ئنسان وە چە دەنگی، ناوی دەرچودن، بایدە بەغداد. لە خانەقین نە ئەداع و تەلەڤیزیۆن هەسە، نە یەک مەجالات گەورایگ هەسە لە تی خوەیان نیشان بێن. هەر کە لە بێن، وەکو کاک فرەیدون باس کرد، چەن نەفەری دانشی گورانی وەلیە کاچر وەڵا فڵانە کەس دەنگی خوەشە. تەمام. وە داخەوە ئیشم ئەو شاعرەیلە کە ئەو مەوقە شعر، جا شعر ئەوسایشە فرە وە قوەت بینە، کە شعر خوەنستنە و شعر وەتنە و شاعر بینە، وەلی کەس ئەڕایان اهتمام نیاس، یاگەر نەڕەسیە فرە کەسەیلیگ لە بیقێ لە خانەقین بڕەسیدی بیشیمن. دیریم ئیمە کورد ها وێ زاراوە قسە کەم فرە، لە کوت دیریم، لە مەنەلی دیریمن، لە بەغداد زەرباتێ دیریمن. دیریمن. عەینەن چشت، لە مەنەلی هەم شاعر بویە، لە بەدرە هەم شاعر بویە، دەنگیان نەڕەسیە خانەقین. یعنی یەک واستەی نەقلی نییە، یا واستەی وەک ئەداعە بیشیمن نییە تاگە دەنگیان بڕەسیدن. ئەوانە فەقیر، کتاب نەتوێنسن چاپ بکەن، کەم دەسڵاتن، پارە توێ چاپ کردن کتاب. ئەو موقعیشە، تویشی ئەسڵەن ئەوە مەطبعەی بویە کە چاپ کتاب بێدن. ئەوانەیشە کە شعر خۆسە گشتان ئومی بوینە، بشن فرەیان ئومی بوینە. معانات ئەوانە فرە گەورا بیوە. و گورانی چڕان گشتیان، گشت عەل ئەطلاق، یعنی، هەس حتی هەنان ئیسش. هەل ئەوەڵەو تەقلیدە، یعنی. بەڵێ. تا دوینی مثلا یەک گورانی چڕی خود تەجربە کە، کەم کەم گورانی یەکی تر چڕی. تەقلیدی کە. کەلیماتانی تێری، کەلیماتانی هەم، خۆزانی ئەوسا، یعنی، متماشی نە شاعر، نە شاعر ملحن. نەو، یعنی، دیوان نەو، فرە، یعنی، ئەنە ئەم توێس استفادە لە شعر بکە. خو، طبعا، مثلا، سە بشم دیوان وەلی دیوانە، یا غیرە. و چە توێنستن، نەڕەسیە پیان یانە. ڕاست. فیان چە کردن، دی کا، مثلا، گورانی چڕێک، یاش خەم تەقلیدی کرد. کەم کەم لە تەقلید، لە تەقلید جار خوەی دی تەبەم خاسە. ئمجا خوەی تەطویر کرد، یعنی، خوەی جا دەس کرد، اعتماد بان خوەی کرد. کەم کەم وە تەجیە مەردمەو. یعنی، سەمە دەنگ دوی دەنگ خوەشە لە مناسبەیەک، لە چشتێ، یا دەرچن شەباب بوین، دەرچنە سەفرەیەک، دەرچنە شوونێ، ڕە خوان گورانی چڕین، هەڵپەڕگە کردن، مناسبات، ڕە خوان مناسبە دینەو، مەردم دەنگێ شنەفتن. دەنگێ شنەفتن. هن شەجەعی کردن. یەڵا یا گورانیگە ڕەمان بچڕ. کەم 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 هوکار هەن بی، دی بینە مطرب. لەلیانیش ئەوە بی بشم من چی خوادای، خدا ڕەحمەتی بکە، یا عەلی وەندی، خوادای هاتە ڕا بەغدا لێرە لە گورانی لە ئیداعی بەغدا چڕی. جا و، و ها، یعنی نەقڵ کردد ئەبوو ڤیان وەتد یەکیگ لێ هەنێ لە یاروو مێتەوەتن هاتگە، عامل، بەتە کار، حەسەن زیرەک. کردگە. حەسەن زیرەک وەتیدێ، جنابت ژنەفتگە وەتیدێ. مام جەلال جنابت وەتگەسە، وەتیدێ. پی بی بووە مەدارە. جنابت ئەوە وەتیدێ. دوینین کاک فرێدون، ئەوانەیشە ئیمە، جنابت باوەڕ کە ئەو موقع لە بەغداد بیدن، نەڕەسی، ئیمە کە لە خانەقین بیمن، گوش دایمە ئێزگەی قەسر شیرین. قەسر شیرین دایمەن گورانی کوردی دەرکرد، گورانیان حەسەن زیرەک، مەزهەر خالقی، عەلی ئەسغەر کوردستانی، ئەیانە گشت ئەو موقع خدا ڕەحمەت، یانە گشت ئیمە گوش دایم پێ، مناڵ بی. وەڵا 76، 75 ئێزگە قەسر شیرین کریا. ئەو موقع ڕاستی ئیمە گشتمان ها هەند کردیمە بان قەسر شیرین. قەسر گشتمان ژنەفتین، نزیک بی، بەث وە قوەت بی، ئیمە گوش دایمە وە ژنەفتین. کرماشان بی، ئەوسا هەم ئذاعەی کرماشان، ئاخر ئێران فرە ئذاعە داشتن. کرماشان بی، جا قەسر شیرین هەبی، دی زیاتر ئیمە مەردم اهتمام دانە پێ گورانی. بزان، یعنی، ئەوە مە ها هویرم، حتی شعرەیل شکرڵای بابان. شکرڵای بابان خدا ڕەحمەتی بکە. ژنەفتینێ لە ئێزگەی قەسر شیرین. ئیمە ئەمجا ئەبوو مستەفا نەقڵەرم بکە، یانە ئی مێدارێلە هنە کردن لە خانەقین، مەسەلەن، حەفلاتن، شوور مەشوور، دەعوەتیانە کردن لۆ، ئی کارە نیاشتن. داڵگ حەسەن، ئێ باو، ئێ شتەێ باویە یا سەمتە یاگەر سیستم ئەوسان نەیو. قاعە بود و مطرب بادن، گورانی پویل بەنە پێ و پویل بەنە پێ. چشتە نەیو. ئێ چشتە لە نەوەتەگان هاتە دی. وەڵا باوەڕکە لە هەشتاگان ئیشتە زیاتر. ئەسڵەن. لە هەشتاگان ئیشتە، لە نەوەتەگان چشتە هاتە دی لە قاعە سویر بکەن و مطرب بادن گورانی بچڕید و پویل، یعنی، ئێ چشتەیلە. یعنی، هەلە ئذاعەی بەغدا دی ئەوە ناسینیان. نابی. ئەما وەتی لە خانەقین، لە سویر، سویر وە دەوڵ و زڕنا کریا ئەو موقع. باوەڕکە لە وەرجە بایمەبان، کاک فرێدون باسی کرد، وە سویر، ئەو موقع عەیدمان 7 ڕوژ بی. جەنابت تعجب دا، وەتی چوی 7 ڕوژ عەید کردینە، وەتی من وەت دەبم کێف خۆمانە. ئیمە وەی جورە عەید ئەرێ، خۆدان خوەش دانی. باوەڕ بکە، وەکو بیشیمێ نە لە فرە خوەشمانیش بی. یە مەجالیگە ئینسان ئەوسا فکر وە مادیات فرەتر نەکرد. کار مەحدود بی، ئەوەک موەظەف بی، لە وەظیفە ڕاتبای داشت، ئەوە زیاتر نەوی. تەمام. ئەوەیش فەلاح بی، وە دەور زەوێ بی، زەوێ خوەی کاڵی، فکر ئەوە نەکرد بچودن حاویات لە سین بارد و تجارەتی زیاد بکەیدن. تەمام. عەیدەگە 7 ڕوژ بی یا 4 ڕوژ بی یا 5 ڕوژ بی، هەر ئەوە یەک مەجالی بی ئەڕای وەنسەش وەنسە و زیارەتی، ئەوجی ئەبوو ڤیان نەقڵی کرد. عەلەیکە حەق، ئەوە حەق بەدەن دان، ئەو 7 ڕوژە ئستفادە لی کردن وە خوەشی. وەتی یەر و زیارەت، وەتی یەر و زیارەت ئەوە زیارەت، وەرجێ بایمە زیارەت. هەر ڕوژی هن خوەی داشت. هەنی ماڵی، هەر، هەر، بەڵێ. خوەی تەمان هەم، یان چشتێل، جێل مقەدەس بین. یعنی مەتەن خدر زنە، یعنی جێ هەم مقەدەس. زیارەتی هەم ئێدی. ڕوژی مەردم گشت چن ڕەبان خدر زنە. یعنی خوەی خدر زنە بوش بوو، یعنی حەتا مەردم یا فەرەحیشێتی بی، یعنی نە بچنە بان قەور. خوەیچە وەڵا خدر زنەک پێ 20 قەور تینیە ئەو زەمانە. ئەو سانە مناڵ بیمن. چوی ئیسە چنیمە قەورسان، دی بی نەجەفە. مەقبەرەی کاکە بی قەورسانی و دی بی، دی مەردم فرە لە بەغدا بن، ڕاورە لە جەلەولا بن، لە قزرەواتەوە بن. یە قەورسانان گەورا و بی دی، یعنی دی مەجال فەرەح تینیە. ئەوسا قەورسان سی چوار قەور لێرە بی، ڕاخوان مەردم لێرە هەی هەڵپەڕێ کرد. خوەی چونی اتفاق بی، یعنی، لا ئێرادی لە بان تەجەمع، وەلا عەرەبی قسە کەم. یعنی، مەردمای خوەی وە شکلی طبیعی شکل عەفەوی. عەفەوی ئێ کارە بی. ڕاخوان اتفاق نەبان ڕوژی بچمە بان خدر زنە. دی ئەوکەتن نەچێ ڕە باو فەندی، فەن سەمتی. خوش مەپی. مەتەن، یعنی، من بڕو گشتی مەردم چن ڕەبان خدر زنە. مۆتەنیا یەتۆ بشمە ڕە باو مەحمید. چە دنم لۆرە لە بەر؟ کەس نیە. ئیمە ئۆستە سەمتمانی، فەیلیەل بەغدا، سەمتمانی لە ئێر نەوروز، ئەچویمن قەضیە کردیمن لە بان قۆرێلەگە. چرا نەجەف؟ ئەرێ نەجەف ئەچویمن. چن ڕا نەجەف لە بەغدا، ئەهڵ بەغدا چن ڕا نەجەف گشتی. ها، نەقڵ، هەلعان نەقڵ ساز دڵە گێرم بکە، وەتد حەتا ئەچویمن ئەگەر لە بان قۆرێلەگەم، ئەبو مستەفا ژنەفتمێ، وەت لەبان قۆرێلەگەیشە، یعنی، نە مباشر، زانیشە، نە مباشر لەبان قۆرە، یعنی لە چواردۆری. لەو دوورە، مەسەلەن، مەردم ڕاخوان هەڵپەڕگەشە. سەم مور، سەم مور. نە، وە جیاسە، ئەوە جیاس، ئەوە جیاس، ئەوە ئوشیمە پێ، ئوشیم چەمەری. چەمەری، چەمەری جیاس. ئا، چەمەری، ئەوە جیاس، ئەوە چەمەری. ئوشنە پێ، ئوشین حەزاینی، ئوشنە پێ چەمەری، تۆرێگە لە. الان هەسە مەقتوعێ هن مۆسیقا، هەسە هن حزن، هەسە هن فەرح. ئەوە ئەڕای دەهڵ و زڕنا، خاو یارۆ زڕنا ژەنیدن، هەسە تۆر چەمەری ئوشنە پێ. ئەوسا هەرکە گەورایگی ئەمر خودا کرد، عەزیزی ئەمر خودا کرد، ژنەیل هاتن لەبانی لا بڕین. گیسیان کردنە دارەوە پێ. گیس بڕین و کردنە دارەوە، وانەوە. ئەسپێ هاوردن، حەیوانی هاوردن، هن کردن، یعنی، وەک گیسیالیان کردنە دارەوە پێ، لا بڕینە ڕایان، مەتەن شخصیە بی، یعنی. ئیمەیشە لەبان جنازە، خودا نیشانمان نیە، هەم ژنێلمان لای بڕینە لەبان. ئاخر ئەوە ئوشتە پێ چەمەری، وەختی زڕنا دالی و چەمەریە و دالی، نۆعێگە لە چەمەری گیرستنە. بالضبط، حەزاینیە. حەزاینیە. ئەوەیشە بوی، هن خوەشە. هن خوەشە، ئەوەیشە بوی ئەوە لەبان قەور استخدام بکەن. من وەرجە فترە چەند ساڵ چیمە ئێران، ڕوژیگ بوی کە عاڵم گشتی چێڕێ قەورسان لەبان قەورەیلیان، دوینم ئەبوو دۆڵ و زڕنایگ وەناو قەورسانەیە گڕ خوار گەردین. منیش لە کابرا، چونکە واقعا من نەیمەسێ، من دیمە لە تەشیع، بەعزای وەقت تەشیع کەن، وەلا دەرچوو مۆسیقا چە لە بەغدا بی. لەیلی شێ تەشیع ڕەسمی، مەتەن شەخسیە ڕەشیەکان مۆسیقا وەلا. مۆسیقا وەلا. ئەو لە ئێران دیمێ، من پرسیار کردم وەدی چەمەری. چەمەریە. چەمەری ژەنیدن. سەمت مورە. وەک مورە. ئەوەیش بەم قاپیگە ڕزقێگا ڕێوانە کە خاوەن زڕناسەتیان. ئەوەیشە دیریمن. وەلێ ئەگەر بایدن لە عەید، لە سویرمان، لە عەیدمان، لە خانەقین، دۆڵ و زڕنا بوی، ئیمە کە کاک فرەیدون باس کرد، چنە خدرزنە، چنە کەڵا، چنە عەڵەمدار، چنە ئیمام عەباس، چنە باوە مەحمی. ئیمە چشتی گوت تەکلفەت ناکرد. نا، ئیمە من مناڵیگم لە باوە مەحمیدەو نزیکیم، چیمە باوە مەحمید لە گشتان زیاتر. چونکە ماڵمان لەورە نزیکتر بوی. وەختە چیە باوە مەحمی دونی عاڵەمە گشتی هاتیە. باوە مەحمید خۆی ها بان وەک نە جەوەڵ بەرزیگەو، ها بەرزاییگەو. چواردەوری باغ بی، ئەو باغەیلە گشت ئەنوای میوەجاتە تی بی، بوو خوەش چیدن، واقعا چشتیگ فرە جوان بی وەخت خوەی. عاڵەم دونی لە عەید لەورە جەم بی و تایبەت عەید نەورز کە ئیمە عەیدمانە، لە عەید نەورز گشتی لەورە خیزانەیل جەم بوین لە باوە مەحمی. ناو ئەو بوسانەی باغەیلە دانیشتن، لە پای ئیمامەگە دانیشتن، دونیدن خوەیان و خیزانیان و مناڵیان یەک ڕوژی بردنە سەر وە خوەشی. وەلیانە بردن و وە خوەشی. چونکە وەکو ئەو دەفە وەتمێ، وەرجە کەمی وەتمێ، ئەو فشارە مەعیشەتە فرە فکرە پێ نەکردن. فکر وە مادیات فرە نەکردن. فرە نەکردن. دوینین حیاتە وەی جورە بردنە سەر و کەمی خوەش بوی. کاک فرەیدون بامەو پرسیار لە جەنابت بکەم وە وەزعیەت خانەقینەو، باس هونەرمەندەیل کردم، تا وەرجەیە لە هیورمە بچونی بیلا باس هونەرمەندەیل ترەک بکەم کە تا ئیسە مەنە. خانەقین شارێ دەوڵەمەنێگە و هونەرمەندەیل لە شون ئەوە جەنابت ناو بردی وەتی خوادا عەلی عەلی وەندی لە شونان هاتن، چەن هونەرمەندێک هات، لە 80گان حەسەن هەیاس هات، لێرە سڵامان ئەڕای. خەلیل وەندی خەلیل لە 70گان و 80گان و ئیسەیش، وەڵا سڵامم ئەڕای، بەرادەر عەزیزمە خەلیل. دەنگی تەغییر ئاڵش نەوە. یعنی عمرە، ئیسام عمرێ گەورەس. 75، 76 عمرێ. ئا، بەس دەنگی هەر دەنگی خوەی دێری، ماشاءالله، یعنی، هنە فرە. فرە دیریمن، وەکو کاک فرەیدون وەت، کاک خەلیل وەندی دیریم، لە شونی حەسەن هەیاس هات، حەسەن هەیاس هات. لە شونی سەعدون کاکەی هات، لە شونی معتەسم هات، ڕێز و حرمەتمان ڕای گشتان، سڵامان ڕایان، لە شونی ئاریان حەمید هات، لە شونی دڵشاد هات، گشت، یا ئەرکان نەجەفی لێرەو سڵامان ڕای. یا باس شار خانەقین و باس هونەرمەندەیل شار خانەقین کەم، یە لە مەجال گورانی. لا، تو بزان مەدینە، یا چەنە خانەقینی قرە گورانی چڕ لەتی دەرچێ. خاس چەنی ئەدیبەتی دەرچینە، چەنی علەما دەرچینە، ئیسانە خارج. حتما باس ئەوانەیشە کەیمن لە وەخت خوێ، دیریمن، ئەیە دیریمن لە بان ئەوەیشەو مۆسیقی لەتی فرە دەرچی لە خانەقین، کە ئەی مطربەیلە وەختی بوینە مطرب مۆسیقە تواسن. یعنی، من باس ئەوە کردیم لە بدای وەتیم چون کەمە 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 خشت نانە بان خشت ڕەسینە وەک شارێ ئەوەر. شارێ تەتەور ڕەسیە پێ، پێشکەفتن کەفتە تێ. خانەقین وەک باقی شارەگان لێ مەجال و قسوور نیاشت. وە قەد خوێ تەڵاش دا و ڕەسی. دیریمن، لە شوون ئەوە دیریم ئوشیمن، نەقاش دیریم، ڕەسامەیل دیریمن. دیریمن، گشت ئەیانە دەور خوێان داشتن لە خانەقین. باوەڕ بکە، شارێ وەک خانەقین دینی ڕەسام گەورایگ لە تێ دەرچوودن ڕەسم کەێدن. سەبەب براگەم ڕەسام هنە سریالیە. معروفە، معارض لە دەیشت کە لە خارج کردنە، لە ناو عێراق گشتی کردنە و ڕەفیق ماجد شالیاریشە. بەڵێ. من وەرژە گشتی چی بەسە ماڵ ماجد شالیاریشە. وەتە پیم، من براگەت ناسم بەس خۆت نیەناسم. بەڵێ. یعنی من وەرژە چەند ساڵی چیمە ماڵیان، بەس مامۆستا براگەم ماجد شالیار یەک تەڵاش گەورای دێدن و لێرە ڕێز و حرمەتمان ئەڕای شار خانەقین وە دەرەجێ یەک. یەعنی باوەڕ بکە ئەگەر ئەی کەسەیلە کە ئیسە خزمەت خانەقین کەن فکر وە پارە و مادیات بکەن، ئەو فکری ناکا. ئەی کارە نیەکەن. بەس ئەوان چونکە ئەڕێ شارەگە خزمەت کەن، فکر مادیات نیەکەن، دوینی نەجاحەت تیەرن. لە ئەجازە ناوبڕی بەیم و تیمنەوە ڕای جارێ تر. ان شاء الله. کاک فرەیدوون، بامە وەل جەنابدا و داڵگ حسێن شا وەلمانە، شاریگ وەک خانەقین باس هونەرمەندەیلی کردیم، باس هونەر لە تی کردیمن، باس نەقاشەیل، باس ڕەسامەیل کردیم، و جەنابدان و داڵگ حسێن چیمنە مەتحەفەگەی خانەقین کە بی مقابل ئەی مەتحەف جوانە دیمن. ها والله، فرە ڕەیینی. جارێ تر و هەزار جار ڕێز و حرمەتمان ڕای مامۆستا ماجد شالیار کە وە ئەرک شار خوەی گردەسێ و کار کەێدن لەێ مەجالە و توایدن ئەو میرات خانەقین گەورا نەمریدن، بمینێدێ. چی لە ناو ئەو مەتحەفە و پیاوەیل خانەقین قەدیم دوینیدن. دوینیدن حاکم ڕەشید، دوینیدن. دوینیدن مۆیشای ناوێ؟ مۆشی های. دوینیدن ئەرزەحاڵچی، دوینیدن یارو حەدادە و، یعنی، یانە دوینیدان. یارو لە بەرید کار کەێدن. یە جزئیگە لە کولتور خانەقین. خانەقین شارێگە چەنێ تواستن بخەنێ کنارە و چەنێ کەس دەسێ نەڵگرد، وەلی مناڵەیل خانەقین خوەی دەسێ ئەڵگردن و دەسێ بردنێ. دوینی ئی شار جوانە تا ئیسە لەلی دەرچوودن وەک یەک دەسەی گوڵە. کاک فرەیدوون، پرسیارم لێرە و تا دی زیاتر نەچیمە ناو باوەت، چونکە باس گشتی کردیمن، ئەی شارە چوی سیاسەت ڕەسیەتی؟ مە بەرنامەی مە دویرە لە سیاسەت، وەلی بایەسە باسی بکەیمن، چونکە شارێ دویرێک لە پایتەخت عراق سی چوار حزب گەورا لە تی دەرچی لەو وەختەیلە کە ئەحزاب باوەڕ بکە لە محافظات ترەک ئەسڵەن هەر نێ. نێ، فرە محافظات حزبەتی نێ. یعنی من تعجب ئەحزابی سمعەت داشت. یعنی من تعجب چی؟ چوی حزبێک وەک حزب شیوعی توێنیدە زەرع ئەفکار خوەی بکرد ناو ملەتێک فەقیرێک، ملەت خانەقین. یعنی چشتە عجایبە وەرجە بایم لە ناو حزبێلەگە. بەڵێ. لە ثورەیان، یعنی شۆرش، ثورة العشرين، یعنی شۆرش 20، ساڵ 20. ئێمە زانیمن یە فتوای بی، فتوای بی دریا، فتوای مەرجعێک بی، فتوای شیعە بی بیشی، من ناحیە مەذهبیە. لە خانەقین کی ئێنا گرتە دەس؟ شعلێ ئەو شۆڕشە. شۆڕشە گرتە دەس لە خانەقین. دەلو. دەلو ئێمە زانیمن برامانن، بەل ناحیە مەذهبیە و سنین. لکن تماشا کەیت، یعنی ئیمانیان وە فتواگەی نەجەف بی. مەرجعیە. یعنی هیچ چیز نیە. و هەتا خانەقین گرتن و سکەگە شکانن و ئەزیەت جێش بریتانی فرە کردن. لوا بێ شارە احتلالی کردن، خوان گرتنێ و هنی کردن و مردم سەیطرە کردنە بانێ و سرای خانەقین و گشتی گرن بی. فە یە، یعنی لە ئەوەڵەوە یان تماشا بکە چشتێ، یعنی عجایبێ. تەقەبولی کارە کردن. تەقەبولی کردن. تەقەبولی کردن. فە ئیدەن دوای ئەوەیشە ئیمە دیریمن ئەی حزبێگ، ئەی فکر سیاسیێگ، ئەی فکر دینیێگ، لازمە یەک طەریقەێ داشتوو، ئەو جەماعەێ داشتوو، محتاجی بوون. کەس بێ، ئەگەر تە محتاج چشتی نەوید، محتاج سیارە نەوید، سیارە نیەسینی، محتاج ماڵ نەوید، ماڵ نیەسینی. فە قەدەی فکر سیاسیش، کام فکر چووە سەرد و چووە ناو گیان ئایم، ئەقڵ، چووە ناو گیان ئایم و ڕوح ئایم و چشتی تە محتاجی. فە ئیمە لە من شاری چوو خانەقین، یانێ دەسی ئەو ئەفکار هن بویەتی، یانێ سیاسی، مەسەن بشیم چوو شیوعی، فکر مارکسی یانێ بی و فکر قومیش بی لە تی. ئەوەیشە وتی ما بەشە فکر دینی بی، وەنە ئەگەر دینی ناتە یانە ناتن شارەگە بگرن و متعددی. ئا، فە، ئێ قرم، یانێ فکریان متطورە، گت، یان چشتێ لە تقبلی وعی داشتن. فە تماشا کە مەسەن، شوێر داشتنە ناوی چە بی مەسەن داشتیمن لە خانەقین ئیقطاع بی. یا چون عراق گشتی ئیقطاع بی. یا یەکی چون شێخ محمد عربی هەلە کوتەو بگرە تا عمارە تا دنیا دە بەسرە و دنیا گشتی لا تا بەسران خۆی بی. یا شێخ بەلاسم لە حەی، یانێ هەنە دنیا گن خۆیان بی، زەو عالەمە گن خۆیان بی. خاس یا فەلاحەگەیش فەقیر بی، فەلاح چە حاصل کرد؟ ئەو کوڕێ ڕا خوەی ڕەسی، ئەو ماڵێ، ئەو سیارە داشت ئەو وەختە، ئەو یا پای پەتی بی، جفت کەڵاش شڕە پای بی، یانێ. یا پای مەردمەگە ئی سیاسەت تەقەبولی کردن. ئەگەر باوگەگە گشی من گەورا بی، وەنە دا کوڕا ئەگەر هاتو خۆی من تەوتن دنیا لێ واسە، فکر سیاسی هن تەقەبولی کرد. یان دی ئەڕاچە، ئەڕاچە کوڕ ئەو، مەسەن ئاغاگە تەماشا کەید، گشت ناحیە، ئموری گشتی خاسە. و ڕا خوە هاتە سەبان ڕەحەتی، یا فەلاحی شەو ڕوژکەی باوگی دەرچوو، یا چە دەستی کاک فرید، ئەوە باس ئەیانە کردن، چە حزبەی لە ئەو مەوقە هاتە دی کە شکل غەریبم، یعنی؟ وەڵا ئەو وەختەی من، یعنی، زای من سیاسەی خانە، خۆی سیاسەی عێراق وە گشتەی ئەحزاب قەومی بی، ئەحزاب نیش بی، دینی بی و ئەحزاب عەلمانی. عەلمانی بی. عەلمانیەگان لە 35 و لە سەر و شیوعیەگان بی. حزب شیوعی تشکیل بی، دو آخر ئەحزاب وەتەنی دیموکراتەی کامل چادرچی بی، دو آخر جار ئەحزابەگان تر بین و هن بی، حرەکات بی و حرەکەی ڕەشید عەلی بی. کاک فرید، نێدوینە چشت عەجیبێگە یا غەریبە، حزب شیوعی عەلمانی ناو خانەقین کە تەوەجهیان فرەتر دینیە. ئەگە هەر لاگە بوویدە کە سنی بیشی، ئەگە شیعە بی، تەوەجهیان دینی بی. خانەقین ئەو شارە، باوەڕ بکە، حسینیە لە تی بی، جامع لە تی بی، ئا، تەعەدود. یعنی چی، ئەو حزب شوعی توێنست شون خۆی بکەێدە ناو خانەقین. ئەمە وتی من، خانەقین، مەسەلەن، مەدینە، شاری بی، فرە رادیۆ وەتی بی. فە رادیۆ، ئەگە تو وەختە رادیۆ ئیش دەفتی، دەوسا رادیۆ بەغدا بی، نەها بەغدا. رادیۆ نانێ بان لەندەن، نانێ بان مصر، نانێ بان هن، شەبابەیلیان وەل تەتەور دنیا چێ. وەعی راس کردن. وەعی راس کردن. فە باطل وەعی راس کە، ئیدە چشتێلیک هەسە تەقەبولی کە. یا چو وەها وەلی هەمشی میان هوکارە بو. ئیسە چو ئیسە مەردم بێ تەماشای مناڵێگە کۆمپیوتەر هەنێ، مۆبایل ها دەسێ و کەمە کەمە هوکارە پی بو. هوکارێ دێ. و دی و وە حسنێگە بان و نەم. ئێ سیاسیش هەم ئێسە چشتێ تەقەبولی کە، محتاجیە. یعنی ئەگەر باس فەلاح و عامل و هن کە، یە باوگە عاملە یا فەلاح یا هەنە خۆ. ئەگەر باس دین کە، حزب دینی هەم تەماشا کە مەسەلەن لە ناحیە دینەو تەقسیرێک هەسە، ناحیە دینەو چشتێک تازە بیە، تعلیمات دین و شکل مضبوط یە چوگە ڕێ و فەیەسە چو، خۆی ئەحزابێ چەن. هەر یەکە ڕا خوەی هن کە. بەڵێ. یعنی هەر یەکە تەرویجە، تەرویجە تەقەلا ڕێ خۆی. تەقەلا خۆی، ئەوار کە مەجموعی خۆی دێ. و فکر خۆی ئەخوازی وەسل بکا. هەر کە فکر خۆی و هەر کەش جەماعەت خۆی دێ. چون کەسب جەماعەت خۆی بکا. جەماعەت خۆی و هەر کە جەماعەت خۆی دێ. ئەگەر عەلمانیە، جەماعەت خۆی دێ. ئەگەر سیاسیە، جەماعەت قەومیە، جەماعەت خۆی دێ. فەیمە خانەقین، جا شار چو خانەقین، محتاج گشتی بین. هەم قەومیەگە بی، هەم عەلمانیەگە بی. قەومیەگەی شۆسە وەخت شۆڕش کوردستان بی، لە ڕەسیە لایەن و خوان مشارەکە لەتی داشتن. لە خوێ متعددی و خانەقین، ئایمێلەگێ متعددین. ئایمێلەگە وە دەرەجە اختلاف دێرن وەل شارێل ترا. نیەشم وەل شاری چو بەسرا یا شاری چو بەغدا. نە، مەسەلەن شارێلیگ تر لە عێراق هەسە، ئیمە دچش داشتیم. ناحیە اقتصادیان قویتر بی. لەنو گشت ئەکتەران لە نەفت کار کرد و راتب داشتن و راتبیان مستمر بی. چوانیە فەلاحی، ئمساڵ فەلاحی کە وارا نەواری ڕا خوە خەفەق لە دەسی چ گشتی. تمام. یعنی یا ابن بی. فە ئەو هەم داشت، یعنی وعی ثقافی داشت. ثقافیە چە بی؟ وەل ئەجانبا، وەل مردما، وەل هەناو لە رادیۆ و لە متابعە کردن کرد، مردمیان هوشمەند بی، یعنی هوشیان بەرزەو بی، یعنی. فامسن. فراوەسە حزبە لە ناوەن، ئەی حزبی لە ناوەن هەرکەت واس، ناوەن پەلکوتا و تنی کردن. یە مەسەلەن پێ وەختی شۆڕش کوردستان بی، چەنی، یە وەتد لە ناحیە ئقتسادی و ساندی مەنی هنچەی. نا، تعددی، ئقتسادیان بەرز بی و تەقافیان. خوی ئەساس گچشتی لە عالم، لە کورە ئەرضی ئقتساد. استقرار ئقتسادی کل چیشتی، یانی ئقتسادی، بکا. تو وەختی ئمورت خاص بی، توێنی ماڵ بسینی، توێنی سیارە بسینی، توێنی ئەتاتت ئاڵشت بکەی. توێنی مەلابس، توێنی تەڵا بسینی، توێنی گچشتی بسینی. یە وەختی ئقتسادیە. یان توێنی بچی لە ئەحسن دەولە بگەردیت، سیاحە بکەیت، توێنی بچی لە ئەحسن فندقی بنیشی. بعدین فێر، ئەحسن مەطعەمی کەیت. فەیەسە ئنسان وەختی ئمکانی ئقتسادی داشت، قوی، گچشتی داشت. تو وەختی ئمکانی ئقتسادی قوی بی، کورە دیریت، ئەحسن کلیە بخوەنی. دەرس بخوەنی. لە بانی چی دەڕێ و چی. خصوصی ڕای گری، چی لەیلا، تمام، ڕای گری. و ئقتساد ئەنە، یعنی ڕاستی خوینە، چوی خوین ها ناو ڕەگ ئایم، ها ناو ری ئایم. ئقتسادیش لێواسە. ئەساس گشت چشتیگ لە عالم لە کورە ئەرضی ئەوە ئقتساد. بەڵێ. ئێ هەمگە حروبیشە لە عالم بو، گشتیان بگری سەبەبی ئەنە ئقتسادیە. تمام. هەر دەولەی فرە حەرب هاتێ، بزان فرە خێر ها لەتی. ئێ کۆنغۆ بۆینە یانە یەکترەکی ئەڵوڕینە، مەعادن و چشتێلی هاتی و، بەڵێ، تەڵا تێ. ئێ تۆتسی و لە قەسی، ئەکید کاکە لەسەر حەرب، حەرب مادە هن قەسی ئقتسادە. لەبان سەبەب ئقتسادی. لە قەسی حەرب خەنەتی. خۆ خەنە تەخوان ڕەخوان پەرد. من لێرە کاتفریدن چە تەقریبەن هیچ فکرم بچۆڕە لە ئافەری مەڕای ملەتە کە گشتان بان یەک دین نیین. گشتە یەک مەذهب نیین. یە لغە نین. یا، نا، لغە یەکی، بە لەهجات مختلف، لەهجات، عەرەبیش هات، تورکمان ئەو شان خانەکە وەلی کەمترە، وە لە کورد کەمترە. ئەی حزبێلە لەتی درست بی، ئی یەکە محاربە ئەوەکە نەکەن. مو باس ئەوسا کەم، باس ئیسین یەکەم. نە، باس ئەوسا کەم. گشت هەر کە ئنسان حڕە وە هەر، ئازادە وە هەر ئختیاری دیرێ. منافسەی پرش پاکی. دوینیدن خانەقین لەتی حسینیە گەورا درست بی، ئیمامەی هاورن لە نەجەف هاتنەتی عەرەبی، ماڵ سید محمد شوبەر، خدا ڕەحمەتی بکەیدن. خودا ڕەحمەتی، ناو خانەقین بی تا فەترەێک، وە لە خانەقین ئیسەیش سەید عەباس مەوجود، عومر دریژ بو، سڵامان ئەڕای. دوینیدن جامع براسنیان هەسە. دوینیدن وەتی جەنابت وەتیدن عەشرەت دەلو یەکمین عەشرەت ئەو مۆقە، ڕێز و حرمەتم ئەڕای گشت عەشرەتەیل کورد و کوردستان و بە تایبەت عەشرەت دەلو کە هانە شار خانەقین. دەلو، باجەڵان، گشت عەشرەتەیل. حەلقەی تایبەت بی باس عەشرەتەیل کەیمن، تیمن حەتمەن باس گشتان کەیمن. وەلی م ئیسە باس شۆڕش ساڵ 20 کردیدن. وەتی مەرجعیە فتوا دا، ئەوان ئەڵسیان لەوەر کە کوردن و سنین. خاس، وەکو ئەیا ئێ یەکەوگردنە لەورە دەلالەت نییە ئێ شارە شار ڕۆشنهویرێگە، شارێگە دووس ئازادی دێرێ، شارێگە قبول وە زوڵم نیەکێدن؟ پارتی لە تی تەئسیس بی ئەو مۆقە، دوینی گشت لە فەلاحت بگرێت، لە عاملت بگرێت، تا موەزەفت بگرێت، گشتی وەلا بی، چونکە ملەت هەست داشت ئەو مۆقە یا لە خوەیە. چونکە حقوقی بریایە. بچێشم هەر چی محتاج چەسە، ئنسان وەخت ئنسان مثقفە، وەخت بزان چە حاجەتی دری نەقسە لە دەماغی، لە ڕەئی، لە فکری، لە چە نەقسە. مەسەلەن ئیمە شۆڕش کوردستان. هێمان هان وەل شۆڕشەوە، هێمان ئەحزابە کوردیان لە خانەقین گشتی هەر خوان درن و مەردم خوان درن. دینیەگەیش، ئەوەیش دینیە، فکر دینی کە توای ئەویش بە چشتی ها لە سەری، یەعنی ها لە دەماغی. شیوعیش عەلمانیە. شیوعیش عەلمانیە، هەر کە، یەعنی، فەئیزەن خوە لە گشتی هاتێ لە ثقافەو. ثقافەیان بەرزەو بی، لە ئقتصادیان بەرزەو بی. ئیمە باوەت ئمڕوومان باوەت ڕۆشنهویری و ثقافەت بی. باسەگەمان لەوە هات، لەئەنەو هەر شەعب، هەر ملەتێک لەبان خوەی شەکەت بودن، دووس شارەگەی بیاشتودن، حەتمەن ئبداعەتی بودن. تەمام. باسمان لەوە هات، باسەگەمان ئەیە بی. کاک فرەیدون، دی ئاخری باس لێ باوەتە و چە دری بشی، ئازادی هەرچی ئوشیدن. باس شارەگەمان بکەی، باس ڕۆشنهویری شارەگەمان بکەیدن. وەڵا خو شارەگەمان ئیمە ئایمەل بەرزە لێ، مەسەلەن عەبدولمەجید لوتفی یەک کاتب فرە بەرزێک بو لە لێ دەرچگ. یەعنی خودا ڕەحمەتی بکەێت، حەتا وەخت مرد وەت دەفنم لە باو مەحمید بکەن. یا مەسەلەن دریمن سەفا خولوسی ئوستاد بی لە کولیە، دریمن یانی شەخصیات سیاسی دریمن فرە، یانی حەتا بژم حەتا لە بەعثیەلەگە لە لانیشن بی یانی. خو حەتمەن لە حزبی مەوجود ئەو مۆقە. لە ئەحزابان دەرچگن، لەئەن خانەقین چنۆبان، یانی خانەقین یەک صفە دریک لە بلا ئەوە باس کردیم، وەتی بشوونەگە ئستراتیجیە، ئختلاطیان وەل غەریب فرەسە. مەسەلەن ئوسا مەردم هاتنە ڕا خانەقین ڕا ئێران چگن، ئەگەر وە ڕێ خانەقینەوە چگن، لە بەغداو هاتن نزیکترین ڕێ ڕا ئێران، هەوە بەغداو چگن چنە خانەقین لە خانەقین و شێڕە. فە ئتصال وەل مەردم بی، شەریکات نەفت بی کار کردن، سکەگە بی و مەردم بی هاتن و چگن، فە دائمەن شارێ تە وە هاتن و چگن و ئختلاطەتی بی و عەرەبیشن بە تەئەثر و تەئثیر. یانی هەم ئەثر دێ وە ثقافات غێر هەم بێگ و هەم دێ، هەم هەر کارەگە. چون لەوێن کە هەم دونێک مەردمای چو کار کەن، خۆش محاولە کە ئەنۆ داخل خۆش لێوا بکە. فە ئێسێ ثقافە ئیمە لێوا. باسەوەتیم کاک فرەیدون، وەتی من جوانترین چشت لێ ملەتمانە دووس شار خۆیان دێرن. هەنیەتی. قەتعەن داوەت نیەکیم، یوشیم داوەت نیەکیم لە گشت متعصب بودن، نا. نا، ئینسانیەت، ئینسان دایەمەن فراوان بودن. دڵێ گشتی بگریدن، دووس گشت بیاشتودن. وەلێ وەتی من جوانترین سفە لە ملەتەگەمان دووس شار خۆیان دێرن. ئەی داوەتە ڕێ وەسە هەر بمینن لە بان ئەی چشتە، دووس شار خۆت بیاشتو، حەق کەس نەخوا. وەکو وە تو توایدن مەعیشەت بکەیت، مەعیشە خاسی، ئەی چشتە ڕای یەکی تریش بتوارێ. چونکە یە حەق گشتەیە. ئەڕای وە ئیمە یوشیم خانەقینەمان جوانە، کەس لە تی ظلم نەکریەێ، گشت یەکتر دووس یەکتری بیاشتری. ئەژنەفتم لە خود ئەبوو ڤیان ژنەفتمە، یەعنی هەر کە خەڵق خانەقین ئۆستە وەتگە دەفنمیش تێ بکەن. مەوجودە، هیچ کارە مەوجودە گشت لە باو مەحمید لە خدرزنە و لە عەڵەمدار و مەقبەر قەوسایش دیرینە. یەعنی وەسیە چشتێک نەخستگە، وەتگە دەفنم لەورە بکریە. یەکێ قەومان لە ئەمریکا ئەمر خودا کرد، وەسیەت کرد بەرنەمە خدرزنە. ئەوەندە لە خدرزنە دەفنە. لەو عشقە کە دووس ئی شارە دیرن و ئمیدەوارم هەر بمینێد و باس ئمڕوومانیش تەواو، وەلی ئەدامە دێرێدن ئەڕای ڕوژێ ترەک. ئیشی من وە خودا دەمدان خۆش. دەمدان خۆش ئەبوو مستەفا و ئەبوو ڤیان. سڵامەت بی، خۆش بی. خودا عافیەت بیاپەت.